بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде Духа сураны джетинчи аятын алгъан эдик, Аллах айтса. Бюгюннгю дерсибиз сегизинчи аяты. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: بسم الله الرحمن الرحيم. ووجدك عائلا فأغنى. Анда алгъан эдик, сегизинчини да алгъан эдик. Тогъузунчу аяты: فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Аллаху Тагъала айтады Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, ёксюзню кёргенинг болса, ёксюзню, дейди, анга артыкълыкъ этиучю, артыкълыкъ бла, къайдам, рысхысына, неда аны хынылыкъ этиб, аны кёлюн къалдырыучу болма, дейди, ёксюз сабийни. Эмда тилегенни, дейди, кёлюн сындырма, деб, алай айтады. Амма Аллах берген ниъматланы да сеннге аны юсюнден сёлешиучю бол. Сёлешиучю бол дегени, аланы эсгергенлей тур деб Аллаху Тагъала алай айтады. Бу сураны ал джанын эсибизге тюшюрсек, Аллах айтса, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Джибрил алейхиссалату уассалам келмей къалгъанына къыйналыб, дунияда кесине джер табмайын, асыры инджилгенден, къыйналгъандан, бу джолдан сора келмей къалгъан тебирегенди деген бу къайгъысы Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тынгы бермеген. Ол себебден Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны бу къайгъыларына джууаб халда тюшюреди бу сураны. Айтханы: والضحى والليل إذا سجى, танг бла мен ант этеме, эмда кечени сериуюн болгъан бла, шош болгъан бла да ант этеме. ما ودعك ربك وما قلى. Сени Аллахынг сени не къоймагъанды, не унутмагъанды, дейди. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Аллаху Тагъала сеннге берликди, дейди. Сен билликсе, сен разы болгъан чакълы бир. Айтыргъа, Аллаху Тагъала сеннге аллай бир зат берликди, дейди. Сен разы боллукъса берген затларына барысына, дейди. وسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما، وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Сеннге ахырат игиди дуниядан эсе, Аллах берлик, дейди, сеннге, сен разы боллукъ чакълы бир. Сени ёксюз халда, сен ёксюз тюлмейинг, Аллаху Тагъала сеннге болушмадымы, дейди, ёксюзлюгюнгде. Сен, даль деген сёзню тафсирин кетген дерсде айтхан эдик, магъаналары тюрлю-тюрлю. Аладан бириси не зат десенг, сен билмей тургъанса, гъафилан деген, сен ким болгъанынгы билмей тургъанлай Аллах эсгертди, сен ким болгъанынгы, дейди, айтыргъа. Мухаммад алейхиссалам файгъамбар болгъанын билмеген, сагъышында да болмагъан. Аллаху Тагъала эсгертди, дейди. Бир магъанасында айтады, сен Аллахны излеб айланнган сагъатынгда, Аллах сеннге табдырды, Аллах сеннге танытды кесин, дейди. Бир магъанасы айтады, сен аджашхан миллетни ичинде тургъанлайынга, сени ючюн быланы тюрлендирди дегени магъаналарыны биринден да, сен джангыз эдинг, Аллаху Тагъала сени джангыз этди, эмда сени даль деген, тюзде айланнган сагъатда, къум тюзледе, билесиз, терек алай хазна ёсмейди. Сора терек тюртюлген, терекге тюртюлген болса, анга шаджаратун далля дейди. Айтыргъа, бу тюзетиучю терек деб. Сёз ючюн, ориентир болгъан адамлагъа джолда баргъан сагъатда. Аллай бир терек деб айтырча, айтыргъа, ол терекге эс бёлюнюб, ол тюзетиучю болгъан джолларын. Аллаху Тагъала да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол аджашыудан тюз джолгъа салыргъа, ол терек тюзде къалай тюзетиб тургъан эсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да быланы аджашмакъдан тюз джолгъа Аллаху Тагъаланы кючю бла тюзетген этген деб, аны хапарын айтады. Аланы кетген дерсде алгъан эдик, эндиги бюгюн дерсибиз ووجدك عائلا فأغنى. وجدك عائلا فأغنى. وجدك ضالا فهدى. ألم يجدك يتيما فآوى. Сен ёксюз болуб тургъанлайынг, Аллах сеннге болушду, дейди, ёксюзлюгюнгде, аякъ юсюнге салды, дейди. Ёксюзню юсюнден да сёлешген эдик да, кетген джолда магъанасы къуру атасындан ёксюз къалгъан тюл. Ёксюз деб, багъалы затха, джангыз зат болса, анга ушагъан зат болмаса, сёз ючюн багъалы таш, алмаз, неда арабча дурратун ятима дейле. Айтыргъа, ёксюз таш дейле. Анга ошаш таш болмагъан себепли, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да аныча киши болмагъан себепли, Аллаху Таала ёксюз деп бир магъанасы, атасындан, анасындан ёксюз, бир магъанасы да, анча киши болмагъанын хапарын айтады. Айтыргъа, бу Къуран аятланы мындан да айтхан эдик, Аллаху Таала тюшюрген сагъатда аллай магъанала тюшюреди, аллай сёзлени айтады. Ол сёзню ичинде бир талай тюрлю магъана, бир-бирлерин поддержать этген магъаналаны эсгереди хаман. Даль дегени, кёресиз, талай тюрлю магъана чыгъады. Бир магъаналары аджашханнга да айтылынады. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассалам аджашхан да этген, дейди, Аллахдан тюл, джолда бара тургъан сагъатда айтхан эдик да, сёз ючюн, неме, Иблис келип къалай аджашдырыргъа излегенин, аны тюесин башындан алып кетип, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сабий заманда Джибрил алейхиссалату уассалам Иблисни бир джанына учуруп, ызына къалай алып келтиргени. Бир магъанасында да Меккада джолда бара тургъанлай, терсине кетип къалып, тюзге чыгъып кетип, аджашып, тюзден Абу Джахил алып келген, дейди, ол сагъатлада. Ол себепден бу магъаналаны барында Аллаху Таала бир сёзде талай тюрлю магъананы эсгертген этеди. Къуранны байлыгъы да андады, джашла. Къуранны байлыгъы андады, бир сёз бла кёп тюрлю магъаналаны берген этеди Аллаху Таала. Бир сёз бла, сёз ючюн, биз переводланы окъугъан сагъатда бир магъананы айтып къоя эселе, Къуранны тафсирин окъугъан сагъатынгда бир сёзден талай тюрлю магъана чыгъарылгъан этеди. ووجدك عائلا فأغنى. Аллаху Таала айтады, сен джарлы эдинг, дейди, Аллаху Таала сени бай этди, дейди. Сёз ючюн. Сен джарлы эдинг, дейди, алгъын. Сёз ючюн. Не затды? Сен не умут юзесе, дейди, менден, Аллаху Таала айтады. Не къыйналаса, дейди, тюшмей къаллыкъды деп. Мен башлагъан затымы ахырына да элтирикме, дейди. Ол сен эсгермеген затланы да сеннге эсгертген этеме, дейди Аллаху Таала. Сен, сеннге ахырат игиди дуниядан эсе, дейди. Аллаху Таала сеннге берликди, дейди, сен разы болур чакълы бирин, дейди. Сени Аллаху Таала, дейди, джангыз болуп, излеп айланнган сагъатынгда тюзетмегенмеди, дейди. Сен ёксюз болгъан сагъатынгда Аллаху Таала сени, къарамагъанмеди сеннге, дейди. Аллаху Таала сени бакъмагъанмеди. Аллаху Таала сеннге эс бёлмегенмеди. Деп Аллаху Таала эсгертген этеди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Бу Файгъамбар алейхиссаламгъа тюшген зат бош зат тюшмеген кёргюзтеди. Бир джанындан, бир джанындан да Аллаху Таала кесини ниъматларын Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа къалай берип тургъан эсе да, барыбызгъа да бу аятланы окъугъаныбыз болса, барыбыз да бу сёзню ичинде кесибизни тапхан этебиз, былай къарасакъ. Барыбыз да кесибизни тапхан этебиз, сёз ючюн. Аллаху Таала къалай бир бакъгъан болур адам баласын, сабийлигинде атасы, анасы бир джанына кетген болса, ким къарагъан сабийге, сёз ючюн? Атасы, анасы сабийин къоюп кетселе, сабийине бир 5 минутха къоюп кетсе да, бир минутну ичинде да Аллаху Таала къарамаса, ол сабийге не боллугъун Аллахды билген, не бууллукъ эди, не тунчугъуллукъ эди, не бир зат боллукъ эди, не джыгъыллыкъ эди. Бу адам барысындан да сакълагъан ким болгъанды? Аллаху Таала кеси болгъан, сёз ючюн. Аллаху Таала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа ниъматларын кёргюзтгенча, бизлеге да ниъматларын кёргюзтеди, эсгеригиз, дейди. Ол сизни сакълап, сизге багъып, сизге эс бёлюп, сизни къоруулап тургъан Аллаху Тааланы эсгеригиз деп алайда аятлада аны айтады Аллаху Таала. ووجدك عائلا فأغنى. Сен, дейди, джарлы болуп тургъанлайынга Аллаху Таала сеннге болушмагъанмеди деп Аллаху Таала айтады. Тафсирде айтханы, сен къарыусуз заманынгда деген, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, аил деген магъанасы рысхысы толу болмагъаннга айтылады. Аил деп мискиннге айтылмайды, джамагъат. Мискин деген, Бюгюн ашары бар, тамбла. Бюгюн, мискин, бюгюн ашары барды, тамбласына барды, андан ары билмейди не этеригин. Факъир бюгюн барды, тамбласына да оноу барды, андан ары билмейди. Мискин бюгюн ашагъаннга заты барды, тамбла не ашарын билмеген. Ол сёз ючюн. Тамблагъа азыгъы болмагъан адам. Анга мискин дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол халгъа келмегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам аил халда болгъан, къарыусуз немеси, бир периодда къарыусуз материальный заманы болгъан периоду. Болгъан да алай бу халкъгъа дейди, Аллаху Таала сени бай этди дейди. Энди тафсирде айтханлары, сени Аллаху Таала бай этди Хадиджа бла деп алай айталла. Хадиджа дегени юй бийчеси, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, билесиз, ол юйленнген сагъатында онглу тиширыуланы бири болады. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа да болушлукъ этген, анга билек болгъан тиширыуладан да бири. Рысхы бла билек болгъан бошду, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа файгъамбарлыкъ тюшгенде, эм биринчи анга билек болгъан Хадиджа болгъан. Аллахдан разылыгъы анга болсун. Халкъ Файгъамбар саламгъа ийнанмагъан сагъатда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесине не бола тургъанын ангыламай тургъан сагъатда да. Сёз ючюн, Муддассир, Музаммил сура тюшгенини себеби не затды? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Джибрил кёргенде, энгишге айланып къачхан экен. Къачып келип, юйюне кирип, «Заммилуни, заммилун» дейди, бирде «Дассируни, дассирун». Не затла ала? «Юсюмю джабыгъыз джабыудан», — дейди. «Джабыгъыз, джабыгъыз юсюмю», — дейди. Айтыргъа, уллу къоркъуугъа кирсе адам, былай не къадар бир джерге былай басдырылыргъа излейди, ол къоркъуудан башын алыр ючюн. Ол сагъатда Хадиджа келип, алай этгенинде болушхан этеди, Аллахдан разылыгъы анга болсун. Юсюн джабхан этеди, айтханын этеди. Не дейсе, аны этеди. Юсюн джабып, сора джюрегине шош салыргъа кюрешеди, шошлукъ салыргъа. Сен, дейди, джууукъну тутхан адамса, аманатны тутхан адамса, адамгъа аманлыкъ этмеген адамса, сёзюнге ие адамса, ётюрюгю болмагъан адамса, къоркъма, дейди, Аллах сеннге аманлыкъ этерик тюлдю, деп алай айтады. Сен кёзюнге кёз, ол тиширыуну. Сен къоркъма, дейди, Аллах сеннге аманлыкъ этерик тюлдю, дейди. Аны бла да къалмайын, кесини атасыны къарнашына, Уаракъат ибн Науфалгъа, ол христиан динде болгъан себепли, анга элтип, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёргюзтюп, къайгъысын чыгъарып айланады. Не болгъанды экен, мынга бир эс бёлюгюз. Не болгъанды, мынга бир къара, сен билген затладан джукъ бармыды экен десе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны чакъырып, Уаракъат ибн Науфал, сёз ючюн, къарагъыз, христианла, муну алда дерсде айтхан эдик да, христианла эм бек сюйген сизни кёрюрсюз христианла, дейди. Вот ма Уаракъат ибн Науфалча христианла муслиманлагъа эм бек сюйюмлюдюле. Нек десенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа билек болгъанланы бири ол Уаракъат ибн Науфалды, радияллаху анху. Радияллаху анху деп неге айтабыз? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ийнанып алай кетгенди ол. Не дейди? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа «Эй, Мухаммад!» деп тауушу келип турады хаман ызындан. Джолгъа чыкъса, «Эй, Мухаммад!» деди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам къоркъуп къачар джанындан. Не болду экен бу? Не зат экен деп, къоркъуп къачар джанындан. Сора не «Эй, Мухаммад!» десе, Файгъамбар алейхиссалам къачхан эди. Сора алай этерик къалса, Уаракъат ибн Науфалгъа алып барады да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёргюзтсе, соргъан этеди Уаракъат ибн Науфал. Айтхан этеди: «Не болгъан сеннге, къалай боласа, меннге бир хапар айт», — десе, айтады: «Ызымдан джолда барсам да, тюзде болсам да, эй, Мухаммад деп биреулен чакъырып турады, — дейди, — мени хаман». «А сен не этесе?» — дейди Уаракъат ибн Науфал. Мен къачхан этеме, дейди, сен алай эшитсенг. Къачхан этеме десе, сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтады: «Эндиги джол алай болса, эндиги джол алай болса, — дейди, — тохта да тынгыла не дегенине», — дейди. Энтда бир кере алай таууш эшитсенг, тохта да тынгыла, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Сора кюнлени биринде биягъылай «Эй, Мухаммад!» деп сыртындан бир таууш эшитиледи. Алай эшитилсе, Уаракъат ибн Науфалны хапарына тынгылайды да, сора бу тохтагъан этеди. Тохтаса, Аллаху Таала, дейди, неме, Джибрил алейхиссалату уассалам айтады: «Эй, Мухаммад, — дейди, — мен Джибрилме, — дейди, — сен да Аллахны келечиси», — дейди. «Бу да сеннге Аллахдан тюшген сура», — дейди да, Фатиха сураны тюшюрген этеди. Фатиха сураны Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа окъугъан этеди. Ол сагъатда келеди да хапар айтса Уаракъат ибн Науфалгъа болгъан затны, Фатиханы да окъуса, Уаракъат ибн Науфал ангылайды джюзде джюз бу сакъланып тургъан файгъамбар болгъанын. Ол сагъатда айтады: «Эй, Мухаммад, — дейди, — сеннге тюшген намус», — дейди. Намус деген мёлекге айтылынады. Ол сагъатда: «Бу сеннге тюшген, — дейди, — Мусагъа, Исагъа тюшген намусду», — дейди. «Сени файгъамбарса, ахыр заманны файгъамбарса, — дейди, — мени заманым болуп, мен ол заманнга дери джашасам, — дейди, — сени къатынгда туруп, сеннге болушхан этерикме, нек десенг, сени къауумунг, сени миллетинг сеннге джаулукъ этерикле», — деген. Айтыргъа, сени бу затынг ючюн сени миллетинг сеннге джаулукъ этерикле деп, алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан сёзлерине сейирсинген этеди. Сейирсинеди, нек десенг, эм бек сюйюмлю адамладан Мухаммад алейхиссалам болгъан миллетде. Арада бир ангылашылмагъан зат болса, бир тюзлюк керек болгъан болса, эм ахыр не болгъанды? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келгенле. Нек десенг, ёмюрде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны биреулен не алдап, не хыянат этип, не аман сёлешип, не бир хауле джюрюп, не да бир кир затла этип кёрмегенле. Нек десенг, ичлеринде бир таза чыракъ джанып тургъан бир зат болгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора сейирсинген экен Файгъамбар алейхиссалату уассалам, тохтала, меннге да джаулукъ да этерге боллукъла деген. Баш алмагъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Къалай джаулукъ этерикле, мени миллетим мени сюйген этеди деген халда да, сёз ючюн. Ол сагъатда айтады Уаракъат ибн Науфал: сенича адамгъа, сенича зат келип, анга миллети джаулукъ этилмей къалмагъанды, дейди. Сёз ючюн, сенича адам, сенича бир зат келип, анга, дейди, мёлек келип, файгъамбарлыкъ келип, анга джаулукъ этилмей къалмагъанды, мен, дейди, Аллах джашау берген болса, сеннге «Ланасартука насран муаззара», дейди. Айтыргъа былай, до последнего болушургъа эдим, дейди, сеннге. Джаным чыкъгъынчы сеннге болушхан этерик эдим, деп. Алай айтады Варакъат ибн Науфал. Сора былайда айтхан магъанасы, джамагъат, сен джарлы эдинг, дейди. Рысхынг джокъ эди, дейди. Аллах сеннге болушду, дейди. Болушду Хадиджагъа юйленнгенинг бла. Болушханы рысхы бла тюл, рысхыдамы иш, джамагъат? Иш рысхыда тюлдю. Рысх, иш адамны джюрек байлыгъындады, эм да юйню ичинде насыбындады, сёз ючюн. Аллаху Тагъала адамгъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханлай, адамны насыбындан юч затды деген да, эр кишини насыбындан не затды? Биринчиси, ашхы тиширыу болса, дейди, экинчиси, миннген заты ашхы болса, ючюнчюсю да, джашагъан юйю иги болса деген, рахат болса, насыбындан, дейди. Иги тиширыу, юйюнде юй бийче болуп тюшген адам мынга, ол адамны насыбынданды. Биреулен кесине иги юй бийче болуп, иги юй бийчени тюшерин излей эсе, анга кёре кесин иги джюрютсюн дунияда, джамагъат. Кесин иги джюрютмегеннге иги юй бийче тюшген бек аз болады. Экинчиси айтады, миннген заты иги болса, джашагъан заты иги болса, дейди. Муслиман адамны насыпсызлыгъындан да юч затды, дейди. Бири, джашагъан юй бийчеси аман болса, дейди, миннген заты аман болса, джашагъан юйю да аман болса, алады, дейди, муслиман адамны насыпсызлыгъындан, деп алай айтады. Файгъамбар алейхиссаламны насыбындан Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа болушлукъ этгенле, эм къыйын заманда къатында джакъ болгъанла, анга джёнгер болгъанла, Хадиджат, Аллахны рахматы да, джаннети да анга болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ёлюп кетгинчи Хадиджаны ашхылыгъын хар заманда да эсгергенлей тургъан. Кесини джёнгерлерине да, эм да юй бийчелерине да. Аллай, неме айтылгъанлайына, аллай назму барды араблада, бир ариу назму. «فما يدري الفقير متى غناه وما يدري الغني متى يعيل». Билмейди, дейди, джарлы къачан бай боллугъун, билмейди, дейди, бай да къачан джарлы боллугъун, дейди. Сёз. Билмейди, дейди, джарлы къачан бай боллугъун. Билмейди, дейди, бай адам да, хаманда бай болуп турукъма деп турады да, ачхасы тюшсе, бочхасы болса, мен бай болуп турукъма деп сагъышалайды. Хазыр тюлдю, рысхысы кетсе, къайсы халда турлугъун, кесин къалай джюрютюрге керек болгъанына, анга сагъыш этмейди. Нек десенг, рысхы мынга буюрулуп, мындан кетмезлик бир затча алай сагъыш этеди. Ол себепден араблада ариу сёз буду. Билмейди, дейди, джарлы адам къачан бай боллугъун, билмейди, дейди, джарлы бай да къачан джарлы боллугъун деп алай айтады. أي يفتقر. وقال مقاتل, Мукъатил айтады, радияллаху анху, Мукъатил деген сагъатда Мукъатил ибн Сулейманнга айтылынады. Мукъатил ибн Сулейман, ол сагъатда муну аллында да сизге айтхан болур эдик, ол биринчи муфассирледен бири, тафсир этгенледен, китапха тафсир этип джыйгъанладан бири, ауушхан джылы да 150-чи хиджрия джылда, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хиджрия календарда, хиджриядан сора саналгъан календарда 150-чи джыл ауушханладан бир алимди, Аллах разы болгъан болсун. Айтады: «وجدك فقيرا من الحجج والبراهين فأغناك بها». Сёзюнг къалай магъана береди? Аллах, дейди, сени джарлы кёре эди, дейди, доказательстволада, бурханлада, дейди. Сёз ючюн, сен кесинг ийнана эдинг, дейди, Аллахха. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ийнаннган экен да Аллахха. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кюнлени биринде къой эсенг, секундланы бир секундунда сагъышына келмегенди идолгъа къуллукъ этерге, анга баш урургъа, не да аны сыйын кёрюрге. Хар заманда да Файгъамбар алейхиссалату уассалам джюреги таза болгъанды, анасындан туугъанлы. Сора Аллаху Тагъала къуллукъ этгенлигине, анга, аны юсюнден сагъыш этгенликге, анга бойсуннганлыгъына, анга талпыгъанлыгъына, ол Къурандача тюшюб келген доказательстволары болмагъан. Сёз ючюн, Аллаху Тагъала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Къуранны тюшюрген сагъатында, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол Къуран бла сёлешген сагъатында, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аллында Аллахха ийнанмагъан адам сёлешалмагъанчыкъ. Нек десенг, сёлешалмагъан дегени, мыйысындан сагъышы бери алыннган деген тюл, адамланы акъылларындан мийик зат болгъаны Къуран, адамланы акъылларын джаратхан Аллахны сёзю болгъан себебли, адамла мунга къаршы джукъ айталмагъанла. Нетгенле да, былай тюрлю-тюрлю, ары-бери бир оюнла, немеле чыгъарыб, сёзюн бёлюрге кюрешгенча этиб, баш этиб, сора эм ахырында сёзню ахыры кимде къалгъанды? Файгъамбар алейхиссалату уассаламда къалгъан. Сёлешген сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам сёлешиб, не христианы бла, не чууту бла, не мушриги бла, не Аллахха ийнанмагъан бла сёлешиб, ол адамны джюрегине, акъылына Аллахны барлыгъын сингдирмегенлей, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къоймагъанды, джангыз былагъа динни алыргъа къоймагъан не зат болгъанды? Быланы ичлеринде зарлыкълары, тарлыкълары, ол затны ангыларгъа излемегенлери, аманлыкълары ол болгъан. Сёз ючюн, мушриклени, ол джёнгерди Уалид ибн Мугъираны кибик башхала не дегенле? Ичибизде сеннге тюшмегенлей, бизникиледен, дейди, бу байладан бирибизге тюшген болса, биз сагъыш этмегенлей аллыкъ эдик динни, дейди. Бу акъылынг къайдады сени, сёз ючюн, джюрегинг къайдады? Сен, Аллах Тагъала сеннге тюзлюкню кёргюзте эсе да, Шафии радияллаху анху айтханлай, «خذ العلم ولو من كلب», деген. Билимни ал, дейди, итден алсанг да, деген, радияллаху анху. Итден ала эсенг да, билимни ал, дейди. Итден алыргъа боллукъду билимни, сёз ючюн. Итни преданности иесине бусагъатда адамлада бек аз барды. Тенглерине, итни иесине болгъан преданности, аллай итле барла, иеси амалтын ёлюб кетгенле, сёз ючюн. Бёрюге, итге, къалгъан затха кеслерин талатыб, кесини иесине заран болмасын деген халда, ол ит да бизге юлгю тюлмюдю, юренирге, сёз ючюн, немени къатында пример алыргъа, ол халиси бла, ол преданности бла. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу затланы келтирген сагъатда не дегенле? Бизге, дейди, ол бизни джууукъларыбыздан биреулен тюшгени болгъан эди, дейди, бизге тынч боллукъ эди, анга ийнаннган, деген. А сора сени джюрегинг къайдады ол сагъатда? Сени Аллах, хакъны излегенинг джангыз джууукълада кёрлюк болсанг, хакъны излегенинг джангыз кесинг сюйген адамладан кёрлюк болсанг, хакъны излегенинг джангыз сеннге джаны таб болгъанладан кёрлюк болсанг, ол сагъатда хакъ сени халинге кёре болады ол сагъатда. Хакъ сени халинге кёре болса, сен кеси кесинги совершенныйге чыгъараса. Сен недостаточный хар затынг. Акъылынг да къарыусузду, болумунг да къарыусузду. Араблада аллай сёз барды. «لا يعرف الحق بالرجال، إنما يعرف الرجال بالحق», дегенле. Хакъ, дейди, эр кишиле бла белгили болмайды, дейди. Сёз ючюн, бир адамны юсюнде белгили болмайды, дейди, хакъ. Адамла хакъны юсюнде белгили болалла, деген. Хакъда тургъанла бла белгили болалла. Истинада тургъаны бла белгили болады. Если ол истинада тура эсе, ол истинаны джюрютген адам, анга бойсуннган адам, ол джолда баргъан адам белгили болады. Сёз ючюн, биз бюгюн танырыкъмы эдик Абу Бакрны, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабасы болмаса? Умарны танырыкъмы эдик бюгюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сахаба болмаса, сёз ючюн? Алини танырыкъмы эдик? Танырыкъ тюл эдик, кишини да къайдан танырыкъса? Али къаллай бир сюйсе, аллай бир кюрешсин, хакъны кесини сыфатында чыгъараллыкъ тюлдю. Абу Бакр къаллай бир сюйсе, аллай бир кюрешсин, кесинде хакъны чыгъараллыкъ тюлдю. Абу Бакрны чыкъгъаны да, Умарны чыкъгъаны да, Алини чыкъгъаны да хакъны юсюнде чыкъгъанла. Хакъны кёрюб, кеслерини сагъышлары бла тюл, керти тюзю зат экенин кёргенде, ол сагъатда кёрюннгенле бла да хакъны аты бла. Бюгюнлюкде да атлары эсгерилиб тургъанда, хакъны юсюнде болгъан, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Мукъатил айтханлайына, сен, дейди, доводларынг джокъ эди, дейди, магъа юретирге. Амма Аллах Тагъала сеннге хакъны бергенди, Къуранны кёргюзтгенди, Къуран бла, дейди, сени доводладан бай этгенди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны бай этгенди. Къаллай тюрлю халда кюрешгенле Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла. Келиб тиширыула предлагать этгенле, рысхы берейик деб кюрешгенле. Къайдан бай этейик ичибизде деб кюрешгенле. Сагъышларына келмегенди ол сагъатда. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къарыусуз заманда не келиб айтмайын, биз сеннге къарыусуз заманда юйлендирейик, биз сени башчы этейик, биз сени бай этейик барыбыздан да деб. Сагъыш этмегенле ол сагъатда Мухаммад алейхиссалату уассаламны аллай зат этерге. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тюзлюк келгенинде, тюзлюк келиб, тюзлюк джайылыб тебрегенде, буланы ол зар джюреклери, тар джюреклери, аны кёлтюралмагъанлай, хазыр болгъанла дунияларын да, нелерин да берирге, главный тюзлюк джайылмасын былайда деген акъылда. Ол адамны халиси, джамагъат. Аллах Тагъала кеси тюзетсин, адамны ичи бузулса, ол бузукъ джюрек аллай бир зат этдиреди адамгъа, адамны сагъышына келмезча. Аллах Тагъала бизге сынатмасын ол затланы, бузукъ джюрекни этдирген джумушларын Аллах Тагъала бизге сынатмасын. Аны ызын айтады Калби радияллаху анху: «قنعك بالرزق». Сеннге рызкъыны къаллай бир излей эсенг, аллай бир берди. يقنع. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам рызкъы къаллай бир джыяма десе, аллай бир джыяргъа мадары бар эди. Аллахны саламы анга болсун. Къаллай бир джыяма десе, нек десенг, барысы да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол сагъатда, миллетле да, байлыкъла да, ол араб полуостровну ичиндегиле, барысы да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аякъ тюбюне джыйылгъанла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сен ол Аллахха ышаннганы, Аллахха таяннганы, ол джюрегинги Аллах бла бай болгъаныны магъанасына къара, сахабала ачдан ёлюб, ачдан ёлюрге джетиб, ол къысталгъан сагъатларында, тюзде олтуруб, башларындан джабаргъа джабыулары болмагъанлай, иссиликде, ол иссиликни сиз биле болмазсыз, араб къраллада иссилик къайсы дараджагъа чыкъгъанын, Сёз ючюн, араблада къум тюбюнде, къумну юсюнде, кюнню тюбюнде, къумну юсюнде биширилген гаккы эт эм татлыгъа саналады. Отсуз биширилген. Сиз представлять этемисиз, сёз ючюн, отсуз этни неда гаккыны бишгенин кюнню тюбюнде? Ол халда тургъанлайларына сахабала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла инджилген халда тургъанлайына, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа бир къауумлары чыдаялгъанла, бир къауумлары чыдаялмагъан, сёз ючюн. Сынауну чыдаялмайын, сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сабий атасына тарыкъгъанча тарыкъгъан этелле. Эй Аллах Тааланы келечиси, бу затны ахыры боллукъмуду? Эй Аллах Тааланы келечиси, Аллах Таала бизге болушурукъмуду? Деб алай айтады, сёз ючюн. Анда къоркъа-къоркъа, терс сёз сёлешиб къоябыз. Бусагъатда бизникиле къалайла, джукъ болур болмазына былай иги болуб турса, иги болуб турады. Намазгъа да джюрюрюкдю, намаз да этерикди, джёнгерлик да этерикди, башха да этерикди, хар заты иги болуб тургъан сагъат. Не аз да былай бир тапсызгъа джетгенлейни къыяматы турду, аны да, аны да, аны да барысын да унутду. Не затды? Муну аллында бар тургъан зат, муну ол ичинде тутуб тургъан, джашырыб тургъан нафсы, ол аманлыгъы, ол кирлиги бери чыкъгъанлайына, болгъанда кёргюзтюб къояды ким болгъанын ичинде. Аллаху Таала буланы, Аллах Тааланы келечисини юсю бла, буланы аллай школадан ётдюрген сахабаланы, джамагъат. Аллай школадан ётгенле, адамны кёзюне кёрюнмезча аллай затладан. Нафсха бир тукъум, бир тукъум, бир юлюш къоймагъанла нафсха. Сора олтуруб тургъанлайына соргъан этелле, эй Аллах Тааланы келечиси, бу зат бошаллыкъмыды экен деб айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, энди кёзюне кёз, сёз ючюн. Соргъан сагъатынгда хазырмыса тынгыларгъа, буду. Хаман, джамагъат, эсигизде болсун. Соргъан соруунгу джууабына тынгыларгъа хазырмыса? Соргъан соруунгу джууабы бла ишлерге хазырмыса? Хазыр эсенг сор, хазыр тюл эсенг сорма. Сорургъа джарамай. Хазыр болмагъанлай соргъанынг болуб, сен да ол зат бла ишлемесенг, ол джууаб сеннге къыямат кюн сеннге къаршы болуб. Файгъамбар алейхиссалам сора айтады, Аллахны саламы анга болсун, «إن طال بكم الزمان», дейди. Башха хадисде айтады, «إن طال بكم العمر». Сизни, дейди, ёмюрюгюз узакъ болгъаны болса, дейди. Айтыргъа, джашагъан болса, ичигизде кёбюрек, кёрлюксюз, дейди, Кисра бла Къайсарны алтынлары сизни аякъ тюбюгюзде болгъан, дейди. Кисра бла Къайсар къайсыла? Нени юсюнден барады хапар? Не? Римский бла Персский империяны юсюнден барады хапар. Къайдады Римский бла Персийский империя? Къайдады Файгъамбар алейхиссалату уассалам сагъатда сахабалары, джамагъат? Мекканы ичинде тургъан мадарлары болмай турады. Меккадан къумгъа къысталгъанла, тюзге. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, «إن طال بكم العمر». Сизни джашауугъуз узун болгъан болса, кёрлюксюз, дейди, аякъ тюблеригизде Кисраны да, Къайсарны да байлыкъларын, дейди. Сизни заманыгъыз болгъаны болса, ёсгенигиз болса, дейди, джылыгъыз узун болгъан болса, дейди, Кисра бла Къайсарны ичигизде бир араблы, дейди, муслиманлы, аны джасауун ол юсюне киерин кёрлюксюз деген. Аны снаряжениялары да, алтынлары, немелери. Энди сен представляй, империяны тамадасыны ол тронгда олтургъан сагъатында юсюнде болгъан затлары, сёз ючюн. Аны юсюнде сыйлы ташла, алтын, кюмюш, не бар, не джокъ. Бусагъатда биз аны представлять да эталмайбыз, не боллукъ, сёз ючюн. Браслетле. Хо. Хо. Аланы бирине да айтхан этеди, сен аны немелерин къолунга кийген этериксе, дейди. Хо. Браслет, хо. Айтханыча, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ауушхандан сора бла, Умар ибн Абдулазизни кёзюуюнде, ол Къадисия къазауатда да. Хорланы сагъатларында барыб, дейди, Перс немени, императорну къолунда браслетлерин, немелерин, ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханча, рядовой бир муслиманлыгъа кийдирген этеди. Неди магъанасы муну, джамагъат? Файгъамбар алейхиссалату уассалам рысхы излеб айтмагъанды муну. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёргюзтген этгенди, Аллахны аллында сиз керти болсагъыз, ала барысы да сизни тюбюгюзде боллукъду, дейди. Аллахны аллында керти болмасагъыз, ала барысы да сизни юсюгюзде боллукъду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, «Иза насияни ман яърифуни», хадиси къудсиде, «саллатту алейхи ман ла яърифуни», дейди. Мени билген адам мени унутса, дейди, ол мени билмегенни аны юсюне салырма, деб алай айтады. Бусагъатда муслиманланы халы да аллай, энди кёресиз, сёз ючюн. Муслиманла Аллахны таныйбыз, билебиз, алай зат деб тургъанлыкъгъа, муслиманлагъа оноу этген бюгюнлюкде Аллахны да танымагъан, Файгъамбаргъа да сый бермеген, Аллаху Таала ол кюнлерин ызгъа къайтарсын. Хар къуру да биз Аллаху Тааланы таныб, Аллаху Тааланы дининде туруб, Аллаху Тааланы дининде тургъан сагъатда да Аллаху Таала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Аллахны Файгъамбары алейхиссалату уассалам сахабалагъа къалай айтыб, ала кёзлери бла къалай кёрген эселе, бизни да Аллаху Таала ол халда туруб, кёзюбюз бла кёрюнюрге Аллах кеси берсин. Ибн Ата айтады, радияллаху анху, «Важадака факъиран нафси фа агъна къалбак». Сен, дейди, нафсынг факъир эди, дейди. Факъир дегени нуждаться эте эди, дейди, Аллахха. Айтыргъа, орун табмайынг, дейди, кесинге. Керти алай болгъанды, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Аллахны излеб кесине орун табмагъан. Юйюнде джатыб туралмагъан. Хаман кёкге къараб, джерге къараб, джаратылгъан затлагъа сагъыш эте. Аллаху Тааланы таныргъа излегенди. Таныргъа излегенликге, файгъамбарлыкъ келгинчи таныялмагъан керти халында. А файгъамбарлыкъ келгенде Аллаху Таала танытханда кесин, Аллаху Таала танытханда кесин, энди файгъамбаргъа ким болгъанын билдиргенде Мухаммад алейхиссалату уассаламны, ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам Аллаху Тааласыз кес-кесин представлять этмеген. Аллаху Тааланы Джибрили келмей къалгъанда, келечиси, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джашауу баш тюбюне айланыб, кесине тынгы табмайын, къыйынлыкъда алай джашагъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Андан сора айтады: «وجدك ذا عيال دليله فأغنى ومنه قول جرير». Сен джарлы эдинг, дейди, Аллаху Таала сеннге рысхы берди, дейди. Бу да барды. Ибн Джарирни назмусунда айтылгъанлай: «الله أنزل في الكتاب فريضة لابن السبيل وللفقير العائل». Аллаху Таала, дейди, тюшюргенди фарыз этиб китабында, дейди, «لابن السبيل وللفقير العائل». Джолоучугъа да, факъирге да, аилге да болушуучу болугъуз деб алай айтады, дейди. Бир магъаналарында бири, «وجدك فقيرا من الحجج والبراهين», аны юсюнден айтдыкъ. «وقيل أغناك بما فتح لك من الفتوح وأفاءه عليك من أموال الكفار». Аллаху Таала сеннге, дейди, бай этди сени бу открытияланы, дейди. Айтыргъа, Меккадан башланды да, Меккадан Медина, Мединадан Бахрейн, Бахрейнден Йемен, Йеменден Эфиопия, Эфиопиядан къайдам къайсын бил, ол Арабский полуостров, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сау болуб, барысы да ислам динге къайтхан этелле. Къушайриде да айтады, радияллаху анху: «وفي هذا نظر لأن السورة مكية وإنما فرض الجهاد بالمدينة». Бу къазауат этериксе, къазауатла бла да сен джерлени ачхан этериксе деб айтхан былайда келишмейди, дейди. Нек десенг, ол къазауат аятла, ала Меккада тюшгенле, ой, Мединада тюшгенле, Меккада къазауатны юсюнден аят тюшмегенди. Биз сёлеше тургъан сура да ол Меккада тюшген сураладанды. Эндиги аяты: «فأما اليتيم فلا تقهر». Сен, дейди, ёксюз адамны кёрсенг, аны кёлюн сындырма, дейди. Такъхар дегени, анга хыны болма, дейди. Кёлюн сындырма, дейди. Къарагъыз, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Аллаху Таала биринчи аятлада неге юретиб барады? Сёз ючюн, биринчиси, Аллахын таныта. Экинчиси, ниъматларын кёргюзте, этген ашхылыкъларын да адам баласына. Ючюнчюсю, воспитывать эте, джамагъат. Сёз ючюн, хали юретеди. Халиси болмагъан адамны дини джокъду. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «من لا خلق له لا إيمان» да. Дини джокъду дегени, иманы джокъду дегени. Кимни халиси джокъ эсе, ариу халиси, иманы да джокъду деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ариу халиси болмагъанны иманы джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде не зат дейди? «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Аллах мени джибергени, дейди, ашхы халлени толтурургъа джибергенди, дейди. Муслиман адам кимди? Кимни юсюнде ашхы халлери бар эсе. Кимни юсюнде ашхы халиси джокъ эсе, ашхы примери джокъ эсе, анга муслиман халиси барды деб айтылынмайды, джамагъат. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам эм биринчи сёзюнде не айтады? Кесин танытыб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ангылатхандан сора не зат дейди? «فأما اليتيم فلا تقهر». Сен, дейди, ятимни, ёксюзню кёлюн сындырма, дейди. Аллах сени кёлюнг къалай сындырмагъан эсе гитчелигингде, сен да ёксюзню кёлюн сындырма, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ёксюзлеге кесин къалай джюрютгенин эшитсегиз, джамагъат, сейирсиниб артыгъызгъа барырсыз. Бусагъатда ол показухала этелле, вай, президентле, башхала. Анда-мында, вай, кёргюзтюрге излесе, къайры болса да бир детский немеге, детский домгъа келди, алайда бир учакълагъан, къучакълагъан, учакълагъан кибик этди. Анда Аллах кечсин, джийиргене-джийиргене, сёз ючюн. Былай, кючден ма, алдан бир къучакълашхан кибик этди, бир-эки сёз айтхан этди. Аны бла кетди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ёксюзлени ичинде джашагъан. Ёксюзлени Файгъамбар алейхиссалату уассалам ичинде да джашайды. Хадислери аны юсюнден кёбдю. Аланы бири, бу такъхар дегенни юсюнден, бир къираатда такхар деб айтылады. Такхар. Такъхар, бир къираатда такхар. Не затды магъанасы экисини? «فأما اليتيم فلا تقهر». Бир къираатда, Ибн Масъудну къираатында «فلا تكهر». Такхар дегенни магъанасы не затды? Хыны болма деген магъанасы. Хыны болма. Бир джерде не зат дейди? Аланы артыкълыкъ этме, алагъа аманлыкъ этме, бир да хыны болма, дейди. Сёз ючюн, сабийге, ёксюз сабий эсе, кесинг сабийингча къара деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ёксюз бар эсе, анга, дейди, джумушакъ джюрекли ата болугъуз деген. Биргенге джашаталмай эсенг да ол сабийни, тюбеген сагъатынгда, дейди, джумушакъ джюрекли ата болугъуз деген анга, саллаллаху алейхи ва саллам. Джумушакъ джюрекли ата кесини джашына, сабийни къалай джан аурутурукъ эсе, сиз да алай джан аурутугъуз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир кере бир аъраби, аъраби деб кимге айтылады? Бедуинле бар. Ала хаман да, как всегда, былай, джахил болгъанла, сёз ючюн. Билимлери хазна болмагъанды. Сора акъылдагъын сёлешиучю болгъанла, былай, ачыгъыракъ болгъанла аърабиле. Аърабилени игиси не зат болгъанды? Аллай бир неграмотный болгъанча да, аллай бир да ичлеринде тазалыкълары, эм да ачыкълыкълары болгъан. Сёз ючюн, сагъыш этген затын айтхан этген. Хыйласы болмагъан башында, харамлыгъы болмагъанды. Нек десенг, харамлыкъ этерча джер да болмагъан. Буну джашагъаны тюеле бла, къойла бла, немеле бла айланнган себебли, адамлагъа хазна тюбемеген себебли, харамлыкъ этиб, козняла этерча аллай сагъыш да болмагъан башында. Сагъышында неси бар эсе, аны этеди. Ислам динни алады аланы бири, Аллахны разылыгъы анга болсун. Ислам динни алгъан сагъатында да Файгъамбар алейхиссалату уассалам аърабиле бла кёб сёлешмеген, саллаллаху алейхи ва саллам. Эки-юч сёзню айтды, ангыладыла, тюшюндюле, нек десенг, ичи тазады аны. Хазырды ол затха. Хыйлалыкълары джокъду, орун излемейди, джер излемейди, почёт излемейди, джукъ излемейди. Буну джашауу тюздеди. Бунга тынчды сёлешген. Сёлешди, айтды, ангылады, хо, къабыл этдим, деди. Къабыл этмесе, къабыл этмейме, деди да айтды, сёз ючюн. Сора буланы бири динни алады. Сора динни алады да, не этгенди? Ашхаду ан ля иляха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Миллет намаз этгенни кёреди да, алача намаз этеди бу да. Сора кюнлени биринде намазгъа келсе, намазгъа келиб олтуруб тургъанлайына, намазны къыла тургъанлайларына, сахабаланы бирине бир чючкюрмек, бир ауур чючкюрмек къысады муну. Хайда чючкюр, хайда чючкюр, хайда чючкюр, хайда чючкюр. Сора келиб, бу да бир айланыб, «Ярхамукаллах, ярхамукаллах, ярхамукаллах» деб тура бу. Намазда аллай сёз. Намазгъа келе, сора сахабала ачыуланнган этелле. Намаз къыла турады. Хаман «Ярхамукаллах» деб турса, ачыуланнган, сора келиб бири аякълары кес-кесин урады. Айтыргъа, тынч бол деген магъанасы. Сёлешалмайды намазда. Сёлешалмагъандан ары таууш этеди. Таууш этеди. Болдунг энди дегенча. Сора аъраби къоркъгъан этеди. Алай этеди, къоркъады да, сагъышым алайды, дейди, мен намаз бошалгъанлай, мени бошайла. Мени къурталла деб алай турама, дейди. Джаны чыгъады муну. Джюрегим чыгъаргъа джетеди, дейди. Асыры къоркъгъандан. Ол сахаба къайым, ким болгъан? Умар болгъан, къатында ким болгъан? Къайда болгъан? Къайсы болса да алай этген болса, сора джаны чыгъады да къоркъады, дейди, намаз бошалырына къоркъуб турады, дейди. Сагъат бери айланыб къалалла. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам да эшитгенди да, бола тургъан затла. Сора иште намаз къылыныб бошаса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ызына айланады да, дейди, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Меннге джууукълаш», — дейди бери. Ол сахабагъа, немеге, араблыгъа айтады. «Меннге джууукълаш», — дейди. «Бери кет, ол къоркъгъан джерингден бери кет», — дейди. «Бери джууукълаш», — дейди. Сора джууукълашады да, алай айтады: «Эй къарнашым», — дейди, — «эй араб къарнашым», — дейди. «Намазда быллай сёзле айтылмайды». Сёз. Эки кере, эки сёз да, сёз. «Намазда быллай сёз айтылмайды», — дейди. Намаз къылгъан сагъатда биреулен чючкюрсе, «Ярхамукаллах» деб айтылмайды деген магъанасы. Сора алай айтады да, аны бла бошалды разговор. Не ачыуланнган джокъ, не тюйген джокъ, не къычыргъан джокъ, не ол джокъ, не бу джокъ. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Аллах Тааля Къуранда айтханлайына: «Сен хыны джюрекли, ачы тилли болгъан эдинг, сени къатынгда киши къаллыкъ тюл эди», — дегенди Аллах Тааля. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханда, бу араб не зат дейди? «فبأبي هو وأمي ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه». Атам бла да, анам бла да ант этеме. Айтыргъа, араблада аллай сёз бар. «فبأبي هو وأمي». Атам бла, анам бла, аны арагъа сал, ант этеме деген магъанасы. Сёз ючюн, «بأبي أنت وأمي يا رسول الله» дейди да. Атам да, сен да, эй Аллахны келечиси, деген магъанасы. Атамдан сен сюйюмлюсе меннге деген магъанасы. Сёз ючюн, ант да аллай не болгъан. Сёз ючюн, адам бир-бирин бек сюйген болса, анга сыйын кёрюб, кесин да аны, ол сый кёргенин кёргюзтюрге излесе, атам да, сен да, дейди. Атам да, сен да дегени, атамдан эсе сен сыйлыса меннге деген магъанасында айталла. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? Атам да, сен да, анам да, эй Аллахны келечиси, дейди, айтыргъа, атамдан да, анамдан да сен сыйлыса меннге, Аллах Тааланы келечиси. Аллай адам, дейди, сенича юрете билген, не сеннге дери кёрмегенме, не сенден сора кёрмегенме, дейди. Алай ариу юретген, дейди да, сёз ючюн. Не урушмагъан, не къычырмагъан, не къоркъутмагъан. Аллай сен болмасанг, кёрмегенме, деб алай айтады. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюннетинден ариу юретмекди, джамагъат, сёз ючюн. Сагъатда къара, сёз ючюн. Сагъатда къарасанг, кесек джукъ кёргенлейине, къалгъан барысы да алайды деб къалады, сёз ючюн. Сол кеси тургъан халда деб къалады къалгъан барысы да. Сен нек этиб айланаса алай? Сен алай дейик, сен анда алай болса, сен джаханимде кюериксе, сеннге келиб, джаханимни ичини тюбюнде ариу сукъ аркъылы да этинг кюерикди, сюеклеринг бери чыгъарыкъды, мыйынг къайнарыкъды, алай боллукъду. А сен фильм ужасовну айтыб, сен динге къалай чакъырыкъса, сёз. Сен биринчи адамгъа сюйдюр динин. Сен джаханимге кюйдюрюрге чапма да. Эртден неме айтханлайына, ол биреулен келиб, ислам динни ал деб, ариу айтыб, ислам динни алдырыб, ислам динни алгъандан сора, эс джыйыб бошагъынчын, так, энди сен сюннет этерге керекди, срочно. Да, къоркъгъан бу, ой, мен этерик тюлме дегенди, ой, этерге керекди дегенди, сюннет этмесенг боллукъ тюлдю дегенди да. Ма алай эсе мен къойгъан этеме динни дегенди да. Алай эсе, дейди, башынг кесиллик деген, динден чыкъгъан сагъатда. Динни къойгъан, динни алыб, динни къойгъан адамны башы кесиледи дегенди ол сагъатда, айтханды ол адам. Ий, не зат динди бу деген, кире барыб, тёбен джанын кесдириб, чыгъа барыб, башын кесдирген не зат? Сёз ючюн. Ол дин алай тюлдю, ол адам кёргюзтген динни алай, анга, сёз ючюн. Адамны кёргюзтгени ол болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам динни алыр-алмаз, давай кесигиз, давай сюннет этигиз деб башлагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам аланы ол халгъа келтиргенди. Сюннетни айтханларында, сюннетни хапары айтылгъанда, сюннетни айтыб бошагъынчын барыб кеслерини сюннет этдиргенле болгъан. Уколла бла, немеле бла тюл, джашауда, ма тюз къалай кесиле эсе, алай сюннетин этген экенле, сёз ючюн. Нек десенг, ол буланы кеслерини санлары ачыгъан затдан эсе, Аллах Тааланы айтхан сёзю мийикде тургъан халгъа келген экен буланы джюреклери. Сора мудрость деб да анга айтылады. Адамны биринчи чакъыртыб, чакъырыб, ол затны сюйдюрюб, сюйдюрюб, ант атыуну ангылатхандан сора бошла ол адамны. Ол кес-кесин джюрютюрюкдю, Аллах айтса. Кес-кесин джюрютюрюкдю, иманын ёсдюрген да этерикди, кюрешген да этерикди. Джангыз сени ишинг не затды, аны поддержать этген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, муслиман къарнашла деб анга айтынгла, дейди. Муслиман адам, эки бир къарнашы Аллахны эсгерген сагъатда, анга эсгерирге болушхан, унутхан сагъатда Аллахны эсгертген. Вот дин къарнашлыкъ деген бу затны юсюнде бар. Аллахны унутуб тура эсе, эсгертген этеди, ариу халда. Аллахны эсгериб айлана эсе, эсгергенни болушхан этеди, дейди. Энди былайда ёксюзню юсюнден барады да: «ألم يجدك يتيما فآوى». Сен ёксюз болуб тургъанлайынг, Аллах Таала сеннге болушлукъ этмегенмиди, дейди. Сёз ючюн, мында Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисде айтады: قال قتادة: كن لليتيم كالأب الرحيم. Бол, дейди, сабийлеге, ёксюз сабийлеге джазыкъсыныучу атача, дейди. وروي عن أبي هريرة أن رجلا شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قسوة قلبه. Абу Хурейрадан келеди, дейди, хадис, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа биреулен джюрегини къатылыгъын тарыкъгъан этеди, дейди. Джюрегим къатыды, не эсе да. Эсгералмайма Аллахны. Биз тарыкъгъаныбыз огъанды ки, джюрегибиз къатыды деб. Джюрегибиз джумушакъмыды, къатымыды, ангылай алабызмы экен, алайда вопрос бар, сёз ючюн. Джюрегибиз къалайды, биле, сагъыш этгенбиз кюнлени биринде, и, мени джюрегим къатымыды, огъесе джумушакъмыды? Башха тюрлю. Не затды къаты джюрек магъанасы? Не затды джумушакъ джюрекни магъанасы? Анга да сагъыш этгенбизми биз, джашла? Биз кесибиз не болгъаныбызны, къалай болгъаныбызны билмейбиз. А башха адамгъа оноу джетсе уа, Аллах, Аллах сен сакъла. Джаннетге да ашырырыкъды, джаханимге да тыгъарыкъды, андан да чыгъарыкъды, дагъыда ызына сукъарыкъды, дагъыда не этерикди. Любой зат айтыр, только кесине касаться этмесин. Кесине сёз айтылмасын ансы, къалгъанланы уа, Аллах сен сакъла, сёз ючюн. Сен биринчи кесинги табаргъа керексе. Биреулен келиб, мен бу хадисни къалай ангылайбыз биз, сёз ючюн? Биреулен Файгъамбар алейхиссаламгъа айтады, мени джюрегим къатылыгъына тарыкъгъан этеме, эй Аллах келечиси. Къатылыгъына тарыгъырча джумушакълыгъын ангылагъанмыса къачан болса да? Сёз ючюн, биреулен заты аурумаса, билмейди да не болгъанын, сёз ючюн. Адамны бауру аурумаса, бауру къалай да болгъанын билмейди. Адамны джюреги аурумаса, джюрекге эс бёлмейди, сёз ючюн. Адамны бюреклери аурумаса, бюреклерине сагъыш этмейди. Алайды да, къачан аурудуму, ол сагъатда сагъыш этеди. А биздеги не вообще аурумайды джюрегибиз, не да вообще сау болмагъан джюрек ауругъандан. Если ангылаялмай эсек джюрегибизни къайда болгъанын, къатылыгъы бла джумушагъанын ангылаялмай эсек, значит, чырт ёмюрде къаты болмагъанды, не да къаты болгъандан бош болмагъанды. Экисинден бириди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъан этеди. Къатылыкъ не затды? Къатылыкъны юсюнден не затды? Сени джюрегинг Аллахны эсгерирге сюймей эсе, Аллахха талпыргъа сюймей эсе, джазыкъсыныргъа сюймей эсе, муслиманлагъа джан аурутургъа сюймей эсе, алагъа джан терс затын кёрген сагъатда аны оправдать этерге сюймейин, анга аманлыкъ этерге сюе эсе, аны киби кёб тюрлю затла, ол зат, ол джюрек къатыды. А если сен адамлагъа джан аурута биле эсенг, Аллах Тааланы эсгере биле эсенг, адамны айыбын кёрген сагъатда аны джашыра биле эсенг, этилген аманлыкъгъа оправданиела таба биле эсенг, не затды магъанасы? Тюз этген деб тюл. Тюз этген деб тюл. Сен кёрген зат аманлыкъды деб ангылагъанынга оправдание таба биле эсенг, сёз ючюн, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадиси не дейди? Биреуленнге аман айтырынгы алба, 60 игилигин таб, дейди да. 60 игилигин табхандан сора аман айтырыкъмыды ким болса да? Табса. Таба алса, 60 игиликни таба алса, табаргъа излеген табарыкъды. Эсигизде эсе, Иса алейхиссалату уассалам кёб тургъан мыллыкъ эшекни къатында бара тургъанлай, болгъан, о, не аман ийис этеди деб, бурунларын джабыб бир джанына къачханда, Иса алейхиссалату уассалам эшекни къатына келиб не дейди? Былай келигиз, дейди, барыгъыз да. Былай келигиз. Чакъырады, нафсыгъызны ызындан сюрюб айланмагъыз, былай келигиз. Аманлыкъны ким да кёре алады, анда хата джокъду. Ол бола тургъан затны ичинде игиликни кёрген, дейди, хайыр, магъана. Сора къарайды да, къарагъыз, дейди, бир акъ ариу тишлери джокъмуду муну деген. Мыллыкъны. Акъ ариу тишлери джокъмуду, дейди, муну. Бу ёретинни аманмыды бу. Даже мыллыкъны юсюнде тишлерин кёре билген Иса алейхиссалату уассалам. Биз сау затны юсюнде мыллыкъны кёрюрге устабыз. Сау затны юсюнде, сау адамны юсюнде именно къайда болса бир терсчигин кёрюб, анга къадалыб, алайчыгъын да бери раздувать этиб, ол зат ючюн динден да чыгъаррыкъса, динге да сукъаррыкъса, кяфыр да дериксе, муслиман да дериксе, значит, проблема анда тюлдю, сенде да проблема. Сени кёре билгенингде проблема, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ненча адам аманлыкъ этген эсе, джамагъат, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бирине да къайтармагъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа чууутлу хыйны этиб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аякълары тентиреб, ауруб, инджилген сагъатында Аллах Таала сау этгенде да хыйнычыгъа не затды динде? حد الساحر ضربة بالسيف, дейди да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, хыйнычы, дейди, хыйны этгени тутулгъан болса, къралда, муслиман къралда доказать этилсе, анга, дейди, къылыч бла бойнуна урулады, деб айтады саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Джибрил алейхиссалату уассалам билдиргенде да ким болгъан? Бунга хыйны этген, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джукъ этдирмеген. Кеси ючюн дерт къайтармайды, Аллахны саламы анга болсун. Ол себебден биреулен келиб тарыкъгъан этеди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа. Мени джюрегим къатыды, дейди. Къаты джюрегим бар. Джюрегим эртденбла уятмайды мени. Тахаджудха тургъузмайды. Къуранны окъутургъа сюйдюрмейди. Садакъа берирге излетмейди. Аллахны эсгерирге сюйдюрмейди. Айтыргъа, дуниягъа байлаб барады мени, десе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? «إن أردت أن يلين». Сен, дейди, джюрегинг джумушакъ болурун излей эсенг, дейди. Джюрегинг джумушакъ болурун излей эсенг, «فامسح رأس اليتيم», ёксюз адамны башындан сылаучу бол, «وأطعم المسكين», джарлыгъа да шхур ашатыучу бол, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ёксюз сабийни башындан сылаучу бол, джарлыгъа да шхур ашатыучу бол, дейди. Ол сагъатда джюрегинг джумушарыкъды, деб алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه, сахихде, дейди, Абу Хурайра радияллаху анхудан келеди хадис, дейди. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: «أنا وكافل اليتيم له أو لغيره كهاتين». Мен, дейди, ёксюз адамгъа къараучу адам, «له أو لغيره», ёксюзге къараучу адамгъа, дейди, аныкъы неда башханыкъы болса да, дейди. Сен кёзюнг, даже кесинги ёксюзюнг болса да, ёксюз деб кимге айтылады? Эсигизде. Атасы болмагъан. 15 джылгъа дери атасы ауушхан адам, ёксюз деб анга айтылады. Даже тиширыу, эри ауушхан тиширыу, сабийине къарагъан, къараучу тиширыу, эс бёлюучю тиширыу, ол да, дейди, кесинги болсун, башхагъа къарагъан адам, джаннетде ма былайбыз деген. Бир-бири къатыбыздабыз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун, джаннетни эшигини къолум бла тутуб ача тебрегенлейиме, мени бла ана джаннетни эшигини арасына бир тиширыу киреди, дейди. Тиширыу киреди, дейди, экибизни арабызгъа. «يسابقني», дейди. Менден эсе алгъа ачаргъа излейди джаннетни эшигин, дейди. Алгъа ачаргъа излейди, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам ангыламайды, кимди бу, дейди. Джибрил алейхиссаламгъа сорады. Ким эди ол, дейди. Файгъамбар алейхиссаламгъа Аллах Тагъала кёргюзтген экен да джаннетде къалай ачыллыгъы, не болгъанын. Сора Джибрил алейхиссалату уассалам айтады. Ол, дейди, тиширыу, дейди, эри кетиб, ёксюзлери къалгъан. Ёксюзлерине эс бёлюб, аланы аякъ юсюне салыу ючюн эрге чыкъмай къалгъан, дейди. Сёз ючюн, не? Чырайы да бармыды? Сёз ючюн, эринден айырылгъан тиширыу, алай туруб тургъан, алай тынч ишледен тюлдю, сёз ючюн. Сабийине къараб, кечеси, кюню да анга эс бёлюб, сабийлери аякъ юсюне турсунла, ёксюзлерим аякъ юсюнде болсунла деб. Аланы аякъ юсюне салгъан, дейди, джаннетни эшигин ачаргъа мени бла эриширикди, дейди. Менден эсе алгъа ачаргъа излеген эди. Неда манасы, Аллах Тагъала да аллай даража береди ол тиширыугъа. Сёз ючюн. أو أشار بالسبابة الوسطى. ومن حديث ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Ибн Умарны хадисинде келеди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди деб, Аллах Тагъаланы саламы анга болсун: «إن اليتيم إذا بكى اهتز لبكائه عرش الرحمن». Сабий, дейди, ёксюз сабий, джылагъаны болса, дейди, аны джылагъаны ючюн, дейди, Аллахны аршы титирейди, дейди. Ол сабий джылагъан сагъатда. فيقول الله تعالى لملائكته. Аллах Тагъала айтады, дейди, мёлеклерине ол кёзюуде. Алай болгъан сагъатда: «يا ملائكتي», эй мёлеклерим, дейди. «من ذا الذي أبكى هذا اليتيم الذي غيبت أباه في التراب». Ким, дейди, ким джылатханды бу ёксюз сабийни, атасын топуракъда басдыргъан сагъатында мен, дейди. Айтыргъа, мен аны атасын топуракъда тас этгенме, дейди. Кимди, дейди, муну джылатхан, дейди, атасы болмай тургъанлай. Аллах Тагъала алай айтса, فتقول الملائكة ربنا أنت أعلم. Мёлекле айталла, дейди, я Аллах Тагъала, сенсе билген аны, дейди, ким джылатхан. فيقول الله تعالى لملائكته, ол сагъатда Аллах Тагъала джууаб береди булагъа, дейди: «يا ملائكتي», эй мёлеклерим, дейди, «اشهدوا أن من أسكته وأرضاه أن أرضيه يوم القيامة». Шагъат болугъуз, дейди. Ким ол сабийни тынч этсе, эмда разы этсе, мен да разы этерме аны джаннетде, дейди. Къыямат кюнде. Ким, дейди, ол сабийни джылауун тыйыб, аны разы этсе, дейди, мен да разы этерме аны джаннетде, дейди, джамагъат, къыямат кюн. Сен кёзюнге кёргюз, сабийчикни, къаллай бир сабий джылай турады, ёксюз, сёз. Ёксюзле къаллай бир, сабийле барла, къаллай бирге эс бёлюнмеген. Бу къазауатда, бу къыйынлыкълада, немеледе сабийлени хакълары къаллай бир тас болады. Сабийлеге къаллай бир эс бёлюнмеген. Бу детдомла, затла, зат деб къурайла, амма анда бармыды алай туугъан атасыча къарагъанла, сёз ючюн. Ала бир затланы кёргюзтелле, ол сабийлеге этген затланы, сёз ючюн, ол ёксюзлеге, затлагъа, сёз ючюн. Аллах, сен сакъла. Сора бу преступностьгъа къарасанг, сабий ол джылыуну тапмагъан, ол къатыб ёсед. Ангысы да, джюреги да, неси да къатыб. Сора уяннган, эс бёлген сагъатда бу адам ёлтюрюучюле, бу аманлыкъ этиучюле, бу заран салыучуланы кёбюсю ол ёксюзледен чыгъады. Анда терслик кимди? Ол обществода терслик. Сабийлени алып келди Аллах. Эм биринчи атасы, анасыны къоюб кетген. Аллах ол заманнга джетдирмесин бизни миллетни затха. Тюбюбюзге келиб да къалгъан болмаз, амма барды ол затла. Бюгюнлюкде сабий тапханы, ол сабийин къоюб кетген, сёз ючюн. Ол сабийни атасы биринчи къоюб кетген болса, ол къойду эсе да, аны атасындан эсе аман, мюгъ этиб келиб, анга хакъын ашаргъа чабса, бири, биреулен къыйынына чабса, биреулен хыны этгени болса, биреулен заран салгъаны болса, ол сабийден ким ёсерикди, сёз ючюн? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам анга юретген. Сабий джылыуда ёсерге керекди. Джылыу бла ангыларча хар затны. Джылыуда ёсерге керекди, ангысы да, джюреги да тюз ишлерча. Амма миллетге кёлю къалыб, миллетге ачыуланыб, кючюк бала къалай ёсген эсе, хыны ол халда ёсген болса, кючюк бала эсине келмеген затланы этдирирге боллукъду, уллу болгъан сагъатда, сёз ючюн. Аллах Таала кеси ёксюзлени, Аллаху Таала, ёксюз бар эсе, алагъа къарагъан асманлыкъ кеси берсин. Алагъа къарагъан бла да Аллахны разылыгъын тапханладан Аллах этсин барын да, джамагъат. فكان ابن عمر إذا رأى يتيما مسح برأسه. Ибн Умар, дейди, ёксюзню кёрген сагъатда башындан сылаучу эди, дейди. عن أنس قال, Анас да айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллах Таала айтхан эди, дейди. Хадисни айтайыкъ да, амма бошайыкъ, Аллах айтса. من ضم يتيما فكان في نفقته وكفاه مؤونته وكان له حجابا من النار يوم القيامة ومن مسح برأس يتيم كان له بكل شعرة حسنة. Ким, дейди, ёксюз сабийни къучакъласа, дейди, эм да анга джукъ джоюучу болса, дейди, керекли затчыкъларын алыб бериучю болса, وكفاه مؤونته كان له حجابا من النار يوم القيامة. Ол анга джаханимни отундан джабыу болур, дейди. Сёз ючюн, макъсат да не джетмек? Ёксюзле, сабийле да, акъылбалыкъ болмагъанла, барысы да муслимандыла, алай айтса. Тазадыла, муслиман демесек да, тазадыла. Сен барыб, аллай бир сабийни, бу сабийле тургъан юйде, барыб, бирчигин къучакълаб, анга джылыу бериб, эм да анга джукъ джоюб кетгенинг болса, джамагъат, ол сеннге джабыуду, дейди, къыямат кюн джаханимден. Ким, дейди, аны башындан сылагъаны болса, аны башында ненча тюгюнден къолу сылагъан эсе, аллай бир сууаб джазылыр анга, деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.